Kamu tonyo na. Ah, ini para jalan biasa. Tiga dua kami. Ibu kan? Bak tren, bak terjunnya rusak jalan. Ini ana rusak. Ini ana, ikut. Ikut ya. Longsor sana. Masjid nanti, Bang, ya? Terakhir ke terjun. Arung jeram ya tu. Ini lem kara motor ya, ibarat motor ji. Oke deh. Panjang ini. Panjang, panjang aja. Ini rumah onongan lagi kan? Tak. Ini juga iya gunung. Tak aja juga bak lembah ini. Karena akses easy ya. Cok, iya dari atas kan, nggak betul ya, enggak. Ini lagi ngomong, bujik juga, orang bukit-bukit, orang ada bukit. Tinggi ya, yang penting yang saya ingat satu. Pelan-pelan mendang. Ini dua apa, eh. Gelap. Ini lima apa, Bang. Penuhi awan. Kalau mau, mamanya. Buri. Odin, ka tur puang, lebih ada je yeu.